Ira talifusögu ni'omasi'ö ba döi Yesu, u'owai ami fefu, ya'ahowu. Falukha ita zui ba gangerönua Basöbasö Dödö ba channel YouTube YKB Bahasa Nias. Ba fatua lö tabaso daroma li Lowalangi, si oföna da talua mangandrö, ta'andrö wa'abölö soroi Geheha. Mangandrö ita. He Ama Lowalangima, da matou'ö ba dangau wanuriaigö taroma li Lowalangi ba channel YouTube YKB Bahasa Nias andre, fofa'abölö genonimö, ba öfahuhu'ö göi ba nono niha Keriso samondrongo ya'ia, ba döi Yesu mangandröga. Yaduhu. Ira ama, ina ba talifusö ni'omasi'ö ba döi Yesu, taroma li Lowalangi nibaso, ba si tobali angerönua damakhö, tehalö ia moroi ba buku Renungan Wasiat. Ba si tobali tuho ya'ia da'ö, mangoguna'ö inötö sadogodogo. Börö da'ö da tabaso ia moroi ba gamabu'ula li si bohou, ba zura Halöŵö Zinenge 7 ngawua si 54, irugi faza 8 ngawua si 1a. Ba si ya'a ni'angerönosida, tabaso ia ba ngawua si 59, me imane, ba latebu kara Zitefano, ba mangandrö ia, imane, "He Yesu So'aya, tema nosogu." Zitefano ba no samösa enoni Lowalangi si tesura töi ba Buku Ni'amoni'ö, si no mate mame'e nosonia ba wolohi famati khö Yesu Keriso andrö. Ya'ia andre ba no samösa enoni moroi ba zi dafitu niha si no latuyu ba gotalua gorahua-Nia Keriso si föföna, sanga'i halöŵö ba wolului ba wanolo ira talifusö. Hiza, ba wanuriaigö-Nia Turia Somuso Dödö andrö safönu fa'abölö ba fa'atulö, ba no tobali famobörö wönu ba gotalua salaŵa mado Yuda. Zitefano ba no tobali ia dumaduma ba wa'aro wamati, wa lö tebulö ba wanörö fanandraigö ba famakao andrö. Me la'ohe ia föna zanguhuku, föna zalaŵa mado Yuda, ba lö awuwu, ba lö faröi ia moroi ba lala wamati. Nifaluania, ifaduhu'ö fa'abölö Turia Somuso Dödö andrö ba fa'ebua dödö Lowalangi ba wangöhöli banua-Nia. Ba me lahuku ia latebu kara irugi mate, mangandrö Zitefano khö Lowalangi, ena'ö te'efa'ö khöra horö andrö ya'ira samunu ya'ia. Ba da'e ta'ila fa'omasi ba fa'ebua dödö Zitefano ba wangandrö föna Nama salahira. Famaduhu'ö ba fa'amatenia ba wa lö tebulö ba wamati no tobali dumaduma ba wa'auri niha samati sato, ena'ö aro ba wamati ba ma'anö fa'auri na irugi baŵa wamakao andrö. Waöwaö wa'auri Zitefano andre tefahaö ita wa sebua böli ba fondrorogö wamati ba ngawalö wa'atosasa lala wa'auri. Ba ginötö sadogodogo sibai andrö, ba i'oguna'ö ba wamaha'ö fa'omasi Keriso andre sangefa'ö horöda, ba fa'aro dödö, ba fa lö faröi Zitefano ba wamati. Ba no tobali ia famahaö ba dumaduma ba wa'auri niha nifahaö Yesu, ba ba wasöndrata famati saro khö Yesu Keriso andrö. Tafuli talau mangandrö. Saohagölö So'aya daroma limö andre, fowa'a ba dödö nono niha Keriso, ba ya si tedou ira ba wolo'ö somasi ndra'ugö, ena'ö saro ira ba wamati, he na itörö fanandraigö andrö. Ba döi Yesu mangandröga, yaduhu. Ha irugi da'e gangerönua damakhö, ba böi olifu ita like, subscribe, bagikan, ba tohugö wanuriaigö ba niha sato tanö bö'ö. Na no öfalua zi manö ba no öhalö halöŵö si fao YKB ba wanuriaigö Turia Somuso Dödö. Ya mufahowu'ö ita Lowalangi, saohagölö, ya'ahowu.